تۄہہِ آسہِ حال حالٕے بوٗزمُت، ڈاکٹر منظور چھُ شاید أمِس ناو، ییٚمۍ خواجہ معین الدین چشتی علیہ رحمہ اور سٲنِس امیر کبیر میر سید علی الہمدانی علیہ رحمہ بیٚیہِ دیٖگر یِم تہِ اولیاء کاملین، یِم تہِ مقبوٗلین، تِمن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کٔرٕن زبان دراز۔ گُستٲخی کٔرٕن، دوٚپُن، یِہنٛدِس عقیٖدس اندر اوس گڑبڑ، یِم ٲسۍ گُستاخ۔ مگر بہٕ چھُس تٔمِس اِنسانس یورٕ ادبن گُزٲرِش کران، یہِ امیر کبیر کیٛاہ باسیوُے ژےٚ آز؟ خواجہ معین الدین چشتی علیہ رحمہ کیٛاہ باسیوُے ژےٚ آز؟ ژےٚ دوٚپُتھ مول موج چھُنہٕ نبی سُنٛد، یہِ چھُ نعوذ باللہ جہنمی۔ ژےٚ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلامس بخشُتھ، ژےٚ نے فاروق اعظمس بخشُتھ، ژےٚ نے سٲنِس امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ بخشُتھ۔ وۄنۍ کیٛاہ وٕچھکھ ژٕ سانہِ یِمن بُزرگانِ دین؟ یِم لیکھن نبی سُنٛد والدین چھِ جہنمی، نعوذ باللہ، تِم چھِنہٕ أسۍ پنٕنۍ امام قبول کینٛہہ۔ تِمن سۭتۍ چھُنہٕ اَسہِ رِشتہٕ کینٛہہ۔ مگر بہٕ چھُس منبرس پٮ۪ٹھ مطالبہٕ کران، اس ڈاکٹر کو میں کہنا چاہتا ہوں، تم ڈاکٹر صحیح ہو، لیکن پننٮ۪ن معاملاتن اندر یہ ڈاکٹر کی گئی گھر یا بیٚیہِ کُنہِ جایہِ، مگر یتھ دینس اندر نہٕ یہِ دخل اندٲزی کینٛہہ۔ لُکن ہُنٛد دل آپ نے مجروح کیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں تم لوگوں کے سامنے آؤ گے اور تمام لُکن منٛگکھ ژٕ معٲفی، اکھ منٛگکھ لُکن تہِ معٲفی، بیٚیہِ منٛگکھ معٲفی ذات پاک حضرت۔ تیٚلی سٲنِس دِلس قرار، تیٚلہِ بیٚہمو أسۍ اطمینان سان۔ اور آئندہ خیال کر کے رکھو گے کہ آئندہ کرکھ نہٕ ژٕ یہِ زبان دراز، کیازِ حضورو فرمو، من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب۔ ژٕ معٲفی منٛگکھ نہٕ پروردگارس، تو سمجھ لینا، عنقریب اس کا تم برا حال، برا انجام دیکھو گے۔ ییٚتہِ دِژ گاڑِ پروردگار العالمین سٕنٛدِس پیغمبرس حضرت یونس علیہ السلامس جگہ، کٔژن دۄہن دِژنس؟ یہِ چھُ کیٛازِ کٔژن دۄہن؟ 40 دۄہن دِژنس جگہ، مگر پروردگارس آیہِ نسبت پسند۔ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ نبی سٕنٛدۍ والدین چھِ جہنمی، نعوذ باللہ، تِمن پزِ یہِ کُن تہِ خیال کرُن۔ حضرت یونس علیہ السلام 40 دۄہن گاڑِ منٛز روزان، پناہ دِوان گاڑ، مگر گاڑ ییٚلہِ 40 دۄہن پناہ دِوان، 40 دۄہہِ بعد چھُ رہا گژھان حضرت یونس علیہ السلام۔ مگر رب چھُ أمِس گاڑِ دپان، "ہے گاڑ، باقین سۭتۍ کیٛاہ معاملات کرِ پروردگار، مگر ژےٚ میلی تِژھٕے نسبت، ژےٚ میلی تِژھٕے صحبت، ژےٚ دِتُتھ 40 دۄہن میٲنِس پیغمبرس ٹھِکان، نیر گژھ، پروردگار کری ژےٚ تہِ جنت۔" ییٚلہِ 40 دۄہن ہٕنٛز نسبت تھاون واجنہِ گاڑِ میلہِ پروردگار سٕنٛدِس پیغمبرس جگہ دِتھ جنت، یُس وۄنۍ سید الانبیاء، کائنات یِہنٛدِ طفیل وسیع یتھ بارسس آے، أسۍ لُکھ یِن طفیل بارسس آے، اَسہِ اگر نجات میلان نبی سٕنٛدِ ذٔریعہٕ، یہِ سورُے جنت جہنم بنیو نبی سٕنٛدِ طفیل۔ وۄنۍ یُس کائناتُک أمِس 18 ساسن عالمن ہٕنٛدِس بادشاہس، یُس وۄنۍ پننِس بطنس منٛز 9 رٮ۪تن للنایہِ، یُس وۄنۍ 9 رٮ۪تن للنایہِ، سُہ کِتھ کٲٹھۍ آسن جہنمی؟ یُس وۄنۍ 9 رٮ۪تن دِیَکھ پُشتس منٛز جگہ، تِم کِتھ کٲٹھۍ آسن جہنمی؟ یُس وۄنۍ یِمن پُشتن منٛز اکہِ پُشتہٕ منٛز نیرِ بیٚیِس پُشتس اَژِ، یِمن منٛز للنایہِ تہٕ یِمن منٛز للمت لایہِ کرٮ۪س، وہ کیسے جہنمی ہو سکتے ہیں؟ اصحاب کہف چھُ تُہۍ پٔرتھی سورہ کہف۔ ہوٗنۍ کٔژن دۄہن کٔر وفادٲری؟ کٔژن دۄہن کٔر؟ ہے، ییٚلہِ أمِس 3 دۄہن یِژھ وفادٲری کٔرِتھ أمِس پروردگار دَپہِ، "ہوٗنہِ، ژےٚ کیٛاہ کٔرٕتھ یِمن میانٮ۪ن ؤلین سۭتۍ کٔرٕتھ وفادٲری؟ میٲنِس ؤلِیَس سۭتۍ کٔرٕتھ وفادٲری کٔرٕتھ؟" پروردگار چھُس کھُلہٕ خطاب کران، "اے کتے، نیر گژھ، ژےٚ تہِ کری پروردگار جنت عطا، کیازِ ژےٚ کٔرٕتھ میانٮ۪ن ؤلین ہٕنٛز وفادٲری۔" ییٚلہِ أمِس 3 دۄہن ہٕنٛز نسبت تھاون وٲلِس ہوٗنِس میلہِ جنت، ییٚلہِ أمِس ہوٗنِس میلہِ جنت، بہٕ چھُس دَپان، یِم زبان چھِ دراز کران، وہ لوگ کیسے مسلمان ہیں؟ تِم کِتھ کٲٹھۍ چھِ واللہ پننِس پانس مسلمان سمجھان؟ تِمن کِتھ کٲٹھۍ چھِ مسلمان پننٮ۪ن مسجدن منٛز دِوان یِنہٕ؟ تِمن ہُنٛد وعظ کِتھ کٲٹھۍ چھِ مسلمان بوزان؟ تِمن ہُنٛد یہِ واللہ، تِم کِتھ کٲٹھۍ چھِ منبرس پٮ۪ٹھ کھسان؟ اَمہِ پٮ۪ٹھ چھُ کلام اللہ، اَمہِ پٮ۪ٹھ چھُ حدیث یتھ زبان پٮ۪ٹھ انان۔ یِم وفادار غدار چھِ نبی سٕنٛدۍ، یِمن اولیاء کاملین ہٕنٛدِس، یِمن نہٕ وُنہِ عظمت تہٕ شان تٔج فِکرِ واللہ، ییٚمِس ہوٗنِس 3 دۄہن ہٕنٛدِس أمِس وفادٲری کرنس پٮ۪ٹھ جنت میلہِ، یُس وۄنۍ 9 رٮ۪تن للنایہِ، یُس وۄنۍ دیٖگر پُشتن منٛز للنایہِ نبی تاجدارس، کیٛاہ تِم آسن جہنمی؟ تِم آسن جہنمی؟ بلکہ ہم کہنا چاہتے ہیں، زبان کٔرِو بند، زبان کٔرِو بند، حدیث بولنا ہے، حدیث بولو، مسئلہ سنانا ہے، مسئلہ سناؤ، غلط مسئلہ ؤنِو، کوئی بات نہیں، کیٛاہ ؤنِو تو کوئی بات نہیں، لیکن یِمن اولیاء کاملین متعلق مہ کٔرِو زبان دراز، سٲنِس پیغمبرس، سٲنِس نبی تاجدارس متعلق مہ کٔرِو زبان دراز۔ سانٮ۪ن علماء کرامن متعلق مہ کٔرِو زبان دراز۔ باقی جو تم ہو، تُہۍ روٗزِو پننہِ جایہِ پانے، تُہۍ روٗزِو کران کیٛاہ چھُو کرُن، مگر یِمن بزرگان دینن، یِمن سانٮ۪ن اسلافن، سانٮ۪ن یِمن علماء کرامن مہ کٔرِو، یِمن کُن مہ تُلِو یہِ پنٕنۍ اونٛگٕج۔ بلکہ تم اٹھاؤ گے، ہم اس کو کاٹنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ ہم نے پڑھا اسی لیے، انشاءاللہ اَسہِ چھُ سانیو اسلافو یِہوٚے خوٗن دیُتمُت، اَسہِ چھُ حلال خوٗن، أسۍ روزو پننٮ۪ن بزرگن سۭتۍ وفادٲری تا صبحِ قیامتس تام انشاءاللہ کران۔ اَسہِ یُس نبی سٕنٛدِ طرفہٕ خوٗن میلیو، اَسہِ یُس نبی سٕنٛدِ طرفہٕ دیٖن میلیو، اتھ دیٖنس سۭتۍ روزو تا صبحِ قیامتس تام أسۍ وفادٲری انشاءاللہ کران۔ اتھ دِمو نہٕ آنچ واتنہٕ، نہ دِمو أسۍ آنچ واتنہٕ، نہ واتناوو انشاءاللہ سانہِ طرفہٕ، نہ واتناوو اتھ دیٖنس انشاءاللہ آنچ۔ یہِ گژھِ تِتھے کٲٹھۍ روزُن سلامت، یِتھ کٲٹھۍ أسۍ پننٮ۪ن بزرگن، پننٮ۪ن اسلافن سۭتۍ انشاءاللہ میلیو۔